Hello and welcome back to Fresh Talk YouTube channel. I am the host of this channel, Mr. Zeliang. Today I'm going to unbox this hotel, which is belong to Zeme wala. The name of this hotel is SM Hotel Mist. So this is the best hotel ever. Hello. Azia wang ne beda, tena ge, kina pe, si bui ne me. Apo hotel de, anai ne, apo Dimapur City ge, tati ga ta. Ama mai ne la kai gu da. La kai lu ze, anui hapta kerun ne ram te gu ze. Apo ziegene anui Zeme, Assam, Manipur, Nagaland ne bam me chu request te ne le, apo, through apo video gene. Anui apo Dimapur City ge Zeme gu hotel he lu ze. Anui Zeme kang ne te ze, apo hotel ru ne rei le, ka de sang ne. Apo ziegene. Aige staff meramme du, manager du, zaine housekeeping cook ne su ze, haimena, anui Zeme ngia lei ge mata teu me. Aipau ziegene anui, Assam, Manipur, Nagaland ne, Dimapur ge wang zaine, aipau hotel ge rang luang ai lau be rang chu kiam mai la lei. Zaine, hotel room rate ramme du, zaine teu sak du, compare du di zaine, ne, pe mi seu club gene anui tewchu da ga startup tew da ga anui mi seu kela ne ngka pei la lei, pe nung chu rangai la lei. Zaine, pe gu rate kai gum da, single bed da, 600, zaine double bed de, 800 da, zaine queen size tu bam mu, chi du 800. Zaine AC bam ni na, AC gu ne double room ne, chipau a, 1200 gu lei be. Room rate gu lam ai da. Zaine tewsak tu, anui Zeme telam ne lang mu, Zeme peu ne lang mu, pu ziegene tewsak lei, anui mbei te zaine, ki hera mu gu anui tew ai lu ze, lungpui sia mei, makai ne tew keu lam mei, gum lei mam na kane pu ge, anui bam ni zaine, kelo ge anui mi ki lung ne tewbe, tewsak ngau dui lei be ra da. Hotel chi za Hotel Mist, MIST, zaine location za ne, Burma Camp, police point ge la da, opposite to Golden Tyre. I ne bam wang ra pau hotel gun de i bam dom rei da. Si da rei na mai na nai boni de rei pau lu ngai bam lo. Room number da kime pi ne wang ke. Room number da kime. Nai bam bam ram bam de sui. Let me see. Oh, 26. Room number 26. Apu room ga, room number 26 ka la lei. Nang ni wang de de lo. Bam du pi lo. I ta standard room number ta te. Ane ze du. Ai gu na la ka la de lei be chi lo za Assam, Manipur, Nagaland bam be. Madam zai gu bam ro zai ge wang lo se be. Assam, Manipur, Nagaland ne wang me, nang Manipur ne wang da sui, nang Nagamese si ma. Nang Assam ne wang da sui, nang Nagamese si ma. Zeme wan pau zin, pau de leng sui situation kai lei, ai za ni Zeme pe ne. First re lei Zeme do. Aipau hotel zai ra pe bam zai na tewsak du mo khang gu lei. Aipau first, mi du pa Zeme gu na la pa ka ne za, la ma la pa ka du mi se da, ane Zeme za kung Zeme na pa la ka le, hai na ze wang ze pa hotel bam rang ge. Assam, Manipur, Nagaland ze, kemai le ba pa hotel ze na mai na, anai na ze na mai no, le da ze le de, dan da pine. Dan da pine, pa pa se. आराम से अपना खुशी खुशी रह सकता है वो होटल पे। वहाँ को तुम ले जाएगा ना, सोफा लगे तो ये पीने नहीं। Wow, what a super hotel here. इसे आप चला होटल दीमापुर पे कभी भी मिलेगा नहीं। I said, middle cell, room to standard, I the bed kena, ge single bed, sorry, double bed ke, 800, and then single bed, it costs only 600, double bed costs 800. So you can come and enjoy here, see. यहाँ पे almirah, आपका shoes भी लगा सकते हैं। मीना के ना कौन ना बोल ले जाएगी को मैं। Hotel standard beta se, bathroom दिखाई देगा भाई। Bathroom standard beta। यहाँ में ये करो, यहाँ में जो भी करो। आइले नहीं, चलिए आप। That's what। चलिए आप। ये भी जगह पे। So everything is fresh and new. Telephone, phone lada, nang ne, ma order te ne ne. Mei du, tak du, agi du, pata lei ne. Everything you'll find here in this hotel. Nang thakre ku na, thakre ku chu, thakre ndai du wang lu ze nang, kuni ku contact ke lu beri andi zin le piu lei. Nang ne contact number nang zai a chu lei ra lo, a gu description ge. Nang ne de zai contact number tu pei lei, a gu ta ge, detail no le bu lei. Ze nang ne meram gu hotel ba ma sana, ko hotel wang ze bam lo. Ba bam location ta lei ne description ta kam pai lei. Mi na ko so se bam ram se ko so do. Sebe. Ai de hotel a de zin zin na la ka ko le. Nei nei di song da. Ayo. Ayo. Aize single room da, apau ge nang tingkai kangge bam ne, tingkai du lamui, zene nang TV pe, zene na TV du lamui, kum ibe, kum karu nang kum ngau ru leng kum ngau gu lei, zene nang kerua rei buibe ge almirah, you can even find almirah here in this single room. Apau ge, zaine table du, chair du, kata leine, nang 600 pei lu ze, nang sui sui ne nang independent ne bam lu bu lei. Aize hotel zi da, SM Hotel Mist, food and lodging. Se da tak du, zaine zei bam du, zei du standard, tak du teibe, anui Zeme ne langbe, a Zeme gilang nsai ra chi du tewbe protect tew lu zen zei de ta dibe. Hotel lei zaine aide pe gu opposite ta, opposite ge Golden Tyre benai Daffodil. Aige tahang dezaine step lei ze standard ne sera ga thik ria ge ria ga lu ze nang tahang dezaine lei du lei mak, nang ba de zet kane hang di gum ze nang hang chang singbe bam lei. Aize room gu pesua ramme da, zaine penui gu room total zene 11 la lei, double room du la, single room du la. Nang ne bam nei nep ge, nang sui sui ne, nang enjoy tew lu bu lei, aide double room da. Aize counter da, wi ge dung bamme zai de, aine, apau gene nangnui receipt tew lu ze, nangnui gu counter ge nangnui zi entry tew lu ze, nangnui bam hangge lang ai de lei aize. Apau pui ze, counter ge bambe pui de lei. Aige bam ramme, heleume, rangme, heleu du i kau nia, zene rang du i kau nia lei, nangnui wang de ze tat dai ngau rau din, ze tat dai de lei, i du wang lu ze suna, heleu ibe kie, rang ibe kie, tat dai ngau rau ze, hap ze tat ram du mai de lei. Aide terrace gene pike dezaine nang tingmui sera ga view keyibe, city kedidibe ge bam gum ze nang view keyibe ngau gu lei nang aize top floor ge terrace la lei, terrace gene nang pike dezaine gari kanzinbe, kanzaibe, giebe, kandiakbe, kanzinbe, ze kecham chambe gari ramme ngau gu lei. Aize kitchen da, kitchen du apau gene kalangbe du, Zeme lang ne lang kau ne da, Zeme ne lang kau ne lei, tew tein tew tew, sai sai tew lei apau gene. Chidaze nangnui wang ze visit tew lu lau, aize, du sabe aize pe gu opposite ge Golden Tyre benai Daffodil kaseube. Chige dokan kena la lei, chipau gu opposite ge ai Golden Mist kaseube hotel la lei. Nagaland ge bamme anui Zeme gu hotel lei aize, apau gu hotel malik ze, Zeme peu lei anui ku kuam gu lei, chidaze nangnui Dimapur ge hang dezaine, apau hotel ge, dai kum mei se du visit tew lau, aize chuna, anui bambe gu opposite ta Daffodil benai Golden Tyre kaseube gu opposite ge la lei, pe bam zene, Burma Camp Police Point kaseube de lei, zaine chipau ge. Aize gu rabe bam da, nangnui gari du tew wang gari parking dezaine, pau video pim lei ze misui de lei, pau channel subscribe tew ma subscribe tew na kem lei tua da.